Nuair a chaidh dà bhoma atamach a leagail air Iapan anns an Lùnastal 1945, leig sin rèis an armachd niùclasach mu sgaoil. Chunnaic Orwell manadh dorcha dhan àm ri teachd. Bha e sin, tha mi a' smaoineachadh, den bheachd gum bi cogadh niùclasach ann gu ìre, gun tèid barrachd bhomaichean a leagail. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e seo, nach biodh am beachd sin aig duine sam bith a bha a' sgrìobhadh aig deireadh nan ceathradan agus toiseach nan còigeadan, leis gun robh an cumhachd sin ann. Ach bha cuideachd, agus 's e seo aon de na rudan as inntinniche mun leabhar, a' faicinn, nuair a tha am boma ann, chan fheum iad a bhith ga chleachdadh, agus cha bhiodh ga chleachdadh, ach leis gu bheil am boma ann, 's urrainn dhut smachd a chumail air an dùthaich agad fhèin, agus air an t-sluagh agad fhèin. Thàinig 1984 gu bith às an fheallsanachd aig cridhe a' Chogaidh Fhuair, gun gealladh cogadh niùclasach sgrios dhan dà thaobh. Tha an leabhar a' dèanamh dealbh de shaoghal air a mhilleadh le cogadh, fo smachd trì stàitean mòra uile-chumhachdach. Tha Breatainn, fon ainm ùr, Raon Phlèan a h-Aon, na pàirt de dh'Oceania, dùthaich le deachdaire aig an stiùir, ainmichte mar Big Brother. Tha ministrealachd a' ghaoil a' dèiligeadh ri cogadh agus ciùrradh. Tha ministrealachd a' phailteis a' sparradh pàirteachadh cruaidh, 's ann à ministrealachd na fìrinn a tha propaganda a' sruthadh, agus às an tàinig Newspeak, cànan cho lom agus nach urrainn dhan luchd-labhairt fiù 's smaoineachadh air seasamh an aghaidh na stàite. Tha Winston Smith na bhall dhen a' phàrtaidh poilitigeach aig ìre mheadhanach, ag obair dha ministrealachd na fìrinn, an dreuchd aige ag ath-sgrìobhadh eachdraidh. Tha e ag atharrachadh seann irisean dhen a' phàipear-naidheachd an Times gus am freagair iad air feallsanachd a' phàrtaidh. Tha abairt aig a' phàrtaidh. Who controls the past controls the future. Who controls the present controls the past. Cleas a' chuid as motha dha leithid, tha Winston a latha 's a dh'oidhche fo shùil an telescreen. Inneal telebhisean a tha chan e a-mhàin a' craoladh stuth propaganda ach a' cumail sùil gheur air a h-uile duine aca, agus tha poileas na smuain a' dèanamh cinnteach gum bi iad umhail. Tha Winston a' bruadar air tionndadh an aghaidh na stàite, ged a tha làn fhios aige gum faodadh a chur an grèim airson smuain-chiont. Tha e a' sgrìobhadh leabhar-latha, rud a tha toirmisgte. Down with Big Brother, down with Big Brother, down with Big Brother, down with Big Brother, down with Big Brother. Tha e air a thoirmeasg fiù 's smaoineachadh mu dheidhinn tionndadh an aghaidh na stàite, agus tha Winston dhen a' bheachd ma tha fuasgladh idir gu bhith ann agus dòchas gu bheil sin an urra leis an fheadhainn as truaighe agus as ìsle. Na daoine bochd, na daoine aineolach nach d' fhuair foghlam, nach robh ceadaichte dhaibh agus am pàrtaidh gan cumail fon t-sàil. Às dèidh bliadhnaichean le dìth airgid, bha Orwell buailteach a h-uile grèim obair-naidheachd a gheibheadh e a ghabhail. Ach bha fhios aige cuideachd gun robh sin a' tachdadh a' chothrom an nobhail a bha na cheann a sgrìobhadh. It was a bright cold day in April, and the clocks were striking 13. Dh'fheumadh e faighinn a-mach à Lunnainn. Às dèidh cuairt ghoirid gu Diùra ann an 1945, chuir Orwell roimhe gun tilleadh e dhan eilean 's gum faigheadh e taigh air mhàl far am b' urrainn dha sgrìobhadh. My wife and I felt rather sort of protective towards him because I somehow felt that after his wife Eileen's death, his life in London, where he was busily saying yes to all journalist commissions and writing and writing, it somehow wasn't viable. I could see why he sort of walked out on it and went all the way to Jura. Tha mi a' creidsinn gun robh cuid ag ràdh, no gun canadh cuid gur e àite car doirbh a bh' ann do chuideigin aig an robh tinneas sgamhain. Ach air an dàrna làimh, tha na h-eileanan ann an Earra-Ghàidheal, tha iad brèagha, chan eil an t-sìde cho fiadhaich 's a bhiodh neach nach robh eòlach air an àite a' smaoineachadh, agus tha mi a' creidsinn gun robh e mar sin gun do thagh e àite far an robh esan am measg am beagan slàinte na b' fheàrr. Cha robh e faisg air dotair, cha robh e faisg air ospadal. Ach air an dàrna làimh, bha a h-uile duine a bha a' fuireach ann an àitean iomallach aig an àm, 's mar sin dh'fheumadh iad dèiligeadh ri slàinte nan dòigh fhèin. Agus tha mi a' creidsinn gun robh fhios aige fhèin dè bha ag obrachadh dha, agus gu dearbh ag obrachadh dha a thaobh a bhith a' sgrìobhadh an leabhair, sgrìobh e leabhar iongantach ann. Feumaidh gun robh miann nan eilean gu làidir gu h-àraidh, chionn 's fad a bheatha, bha gràin a' bhàis air a bhith aig Orwell air muinntir na h-Alba. Bha e a' gabhail Scotchmen orra, 's chan e Scotsmen, mar a sgrìobh e fhèin gu caraid. I find this a good, easy way of annoying them. Tha mi a' smaoineachadh gun robh droch bheachd aige mu dheidhinn Alba, no Albannaich, air sgàth rudan a chunnaic e nuair a bha e anns an sgoil agus an uair sin anns a' phoileas thall ann am Burma. Anns an sgoil, chaidh e gu sgoil preparatory, mar a their iad, Saint Cyprian's, mus deach e gu Eton, agus 's e system, mar a shaoileadh tu bho 1984, brùideil a bha sin, far nach robh saorsa sam bith aig na balaich òg idir. Agus 's e bean ceannard na sgoile, Flip, a bha as coireach airson seo, cha mhòr, agus bha ùidh mhòr aicese ann an gach rud co-cheangailte ri Alba, agus bha i a' dèanamh a-mach gur e a bhith sabaid airson na Scots Greys, agus a bhith a' bàsachadh airson na Scots Greys, aon de na rudan as fheàrr a b' urrainn dhut a dhèanamh. Agus dha Eric Blair òg, mar a bha e aig an àm, bha esan, ceangal aige an uair sin eadar Alba agus na stereotypes seo, agus a bhith cho teann, cho dùr, cho doirbh 's a b' urrainn dhut a bhith, beatha gun spòrs idir, beatha gun toileachas. Bha Orwell cuideachd a' càineadh Albannaich a chionn 's gun robh àite cho mòr aca a' ruith Ìmpireachd Bhreatainn. Carson a ghabh thu air a' cheann? Uill, 's e ainm gu math Albannach a th' ann an Eric Blair, agus air an taobh Blair dhen teaghlach aca, bha ceangal aca ri tràilleachd, bha oighreachd aca ann an Jamaica, agus 's dòcha gun robh Orwell ag iarraidh faighinn air falbh bhon eachdraidh sin. Ach cuideachd bha e a' dol bho Alba gu Sasainn gu ìre mhòr. Chan fhaigh thu ainm nas Sasannaiche na Seòras, Naomh Seòras, agus Orwell, 's e abhainn a th' ann ann an Sasainn, agus gu bheil e an uair sin co-cheangailte le cruth na tìre ann an Sasainn. Ach bha e cuideachd cudromach leis gur e dòigh smaoineachaidh mu dheidhinn Sasainn a th' ann. An abhainn Orwell, 's ann le muinntir Ipswich a tha an abhainn, agus chan ann leis an rìgh, agus tha seo gu math às an àbhaist anns an dùthaich sin, gur ann leis a' mhuinntir fhèin a tha an abhainn sin. Agus leis sin, le cleachdadh an ainm sin, ann an dòigh ag ràdh, uill, tha an sruth seo a' ruith tron dùthaich, tron t-sluagh, agus tha mise gam fhaicinn fhìn mar phàirt de sin. Tha e fìor gu robh e na òige, nach robh mòran aige mu Alba agus Albannaich. Tha iad ag ràdh gun do thagh e Orwell mar ainm seach Eric Arthur Blair, air sgàth 's gu robh e a' faireachdainn gu robh Blair tuilleadh 's Albannach. Agus bha fear a bha leis a dh'innis, bliadhnaichean às dèidh làimh, dh'innis e dhan a' BBC nach robh e idir dèidheil air Albannaich. Nuair a bha e a-muigh ann am Bengal 's ann am Burma, bha e eòlach air Albannaich nach robh idir a' còrdadh ris, gun robh iad ag òl cus uisge-beatha agus tha mi a' creidsinn gur e daoine car cùrsa a bh' annta. Agus mar sin, tha stòiridh ann gun deach e tarsainn an rathaid seach a bhith a' bruidhinn ri Edwin Muir, bàrd. Is e, dè seòrsa duine a bh' ann an Edwin Muir, ach bha cuideachd ùidh aige ann an cànanan,